I wanna rock right now, rock right now, I wanna rock right now. Oh, I wanna rock right now. I'm gonna speak and I can't get down. Oh. Yo. Don't force that play. Yo. I wanna rock right now. Now. I wanna rock right now. Rock right now. I wanna rock right now. Oh, I'm gonna, I'm gonna get down. Down. Selanjutnya, bertepatan dengan nomor undian 33. Ya, nomor undian 35. Siara, lampa. Oke. Lanjut, nomor undian 36. Oh iya, nomor undian 37. Keren. Coba mobilnya apa? 32, 33, 34, 35, 37.